Сайн байна, Зоригто Жамсаранович, мүнөө Алтарганын ехэ найр боложо байна гээшэ. Тиигээд та мүнөө эстрадна дуунай конкурста, конкурс шүүжэ байна гээшэт, хаража байнат. Тиигээд хэр олон хабаадагшад байнаб, хэр һонин дуунуудые дуулана б? Үсэгэлдэр манай жаахан эдир дуушад, хүбүүд, басагадууд ерэжэ, 18, 36 дуушад һанаа бшуу. Мүнөөдэр аха захатанай эндэ ерэжэ, 17 наһатайһаа дээшээ 36 дуушад, хоёр-хоёр дуугаар дуулаад, мандаа уйлан маниимнай үзүүлжэ, 72 дууншье мүнөөдэр шагнаха ёһотойбди. Шэнэ дуунууд яһала бэшэгдэһэн байна. Тиигээд энэ Алтарганын положениёор хүн бүхэн өөрын дуратай дуугаа дуулаха аргатай байна гээшэ. Тиимэһээ хуушаншье дуунууд байна, шэнэшье дуунууд бэшэгдэһэн байна. Тиигээд харахада, ехэл һонин хүбүүд, басагадууд олон орон нютагуудһаа ерэһэн байна. Тиигээд энэ тэмсээн мүрысөөндэ ехэл эдэбхитэйгээр хабаадаһан гол нэгэ гурба-дүрбэн хүбүүд, басагадууд байха. Тэдэнэй лауреадын нэрэ зэргэдэ хүртэхэ гэжэ би найданаб. Бүгэдыень хэлэхэ, яһала оролдожо, яһала эдэбхитэйгээр хабаадажа байна. Тиигээд Алтарганын наадамнай шэнэ одо мүшэд хүбүүд, басагадые яларуулха гэжэ найданаб. Тиигээд мүнөө харахадамнай тэрэ олон тээһээ ерэһэн буряадууд соо харахада, ямар нютагуудһаа ерэһэн байнаб, хэлэжэ үгыт. Монголһоо, Хитад, Шэтын можо, Эрхүү можо, тиигээд Монгол һайхан ороноймнай олон, илангаяа шэнэ аймагууд ерэһэн байна. Тэдэнэй дунда Дархан хотын, Сүхбаатарай, Сэлэнгын, Хэнтэйн аймагай буряадууд олоороо ерэһэн байна мүнөө энэ фестиваль наадандамнай. Тиимэһээ ехэл һонин байна. Тэрэ һайхан нютагуудай буряад хүбүүд, басагаднай ямар маягаар дуулдагыень мүнөө хаража үзэжэ, тиигээд амаргүй шанга хоолойтой хүбүүд ерэнхэй, нэгэл һургуулитай, нэгэл багшатай гэжэ ойлгогдохоор, тиигээд иимэ талаан бэлигтэй хүбүүдэй олон байхадань манай соёл гэгээрэлнай саашань хүгжэхэ гэжэ найданаб.